Цӏеппийна ханевур. Гьама, быкырни уржумна гёгъуй од гёгъа. Гъунар къуленче иляккы ахкъы хъоле. Гьайин гёгъуй мысане хан чӏавхьес? Вакӏле ацӏан, йиварий тӏетӏбы алядыйниме, шагав гьихьарасдиме гёгъуйыд ыккан одун. Гьали йизыд ыкканан. Цӏеттийс чӏие хъимий къарджева. Къуесыд хизякбышиква гьидибгъынийн, йизбышиква гьувагасдиме. Верыгъ дуьньес ишыгъий къумалла гьувайниме вуккан. Вазыб хамде мичӏахда дехьайниме вуккан. Хар ханевур нишнимена? Зы вас манчини гьакӏе, цӏеппийни ханевурни гьакӏе юшан гьаъас. Хатта сенбына гьихъа дуьнье махбына гьаваний вохьена. Быкырни сен гёгъуйна тӏянкӏ вохьена дешдий. Мичӏеед эхьени чийин чӏалагбы хъеххъвас ассыр деш. Инсанар мани вахтал Аллагьыле кӏыры гидяхъанбы вухьа. Манбышихъа хеттасих, пахылийвалла, сана-санукъа югба девхьай, гяптӏый ыхьа. Аллагь манбы ипхьийле пашманхьана. Манбы гыргыба гяптӏасдиме дуьнье хьинен алятӏасва увгьу. Чӏиел манбышик икдикарна са инсан вор охур. Манкъун до Нуьх ухьа. Мана хъоркура яшамишхьа. Аллагьылхъа кӏыры гяхъа ыхьа. Аллагьыкӏле ман къаджу, Нуьх гьуваджес ыккийкан. Нуьхулхъа Аллагье са хедын гями гьеэва амыр хъабы. Гями нехдын, нимеган ихьесхьай башда гьаъуна. Нуьх гями аляъа гигъынна. Манкъус джуни духбыше кумак гьаъа. Манбышди гьихъий-алла, ханни манзилли дамайи деря дешдий. Мани торпахбышил яшамиш охьени инсанаршикӏле махдун чӏакӏын гямибы къаджу дешдий. Манбышикӏле хурун гямибыд къаджу дешдий. Нуьхукӏлед, джуни духбышикӏлед джамаатын эйгьен джувабба акӏелейхъа хъидейлейи. Ай Нуьх, гьиджоне хъады кьасвале йигъни акӏелейхъа? Ман йигъни гями чӏиел ийкарасынне? Акӏел дешда, манчиле вас хав аляъуй дишей югда? Инехдун калмабы Нуьхус писда хъадейид, ацӏанчиле аху деш. Нуьх Аллагьылхъар инанмышхьа, джулхъад кӏыры гяхъын. Нуьхе ман гями хилджи вахтна аляъу, гями быкырхьайн. Аллагье Нуьхус дуьньелни хайванаршисне гьаранчике кьобле алябтӏас маслягьат къавджу. Гыргыни суьрюбышле Нуьхни гямейхъа хайванар хъоо гидгъыл. Девабы, балканар, вакьабы, джанаварар, чакъалар сана-санчик сидетӏу гямейхъа хъайленбы. Мани джамаатыкӏле хайванар хъармега къаджу матепхьа авху. Во, ниме хабна сёйи. Иляки кьобле сувар, кӏани къуе, сана-санчик хъидетӏу, ман са ибрат вод. Хайванарыд, Нуьхна хизаныб гямейхъа сабыме, гямин акка Аллагье итӏум гьаъан. Инсанар гямини кӏане сикӏылба илёбзурийле хъийгъа, Нуьхни йикьал гьишона гьаъа, джони хайбышехъа абкӏынийнбы. Акӏел дешда кьасда, дуьнье гьигъиткӏырий акӏелейхъа аччу. Хьян кара хъалес деш, няне манимен хьян одун? Шокӏле къайхьинне манкъве эйгьенбы? Аллагь халлемишхьа вор шалхъа. Манкъус шаке гьиджоне, мана хаа, ши чӏиел вобунбы. Хам хъохьена. Сайыд джуранджа сес хъоо гидгъыл. Ман гёгъуйни тӏянкӏбышин дахалхъа илёсян сес ыхьа. Цӏеттийн гёгъуй гёгъа гидгъыл. Ман гёгъуй гьакӏеда итӏум эхьен. Итӏумна мыц аа, цӏайылбан ыхийха гийгъалан. Хьян гед хъыхьайлекке хайбы хьинек авуд ахва гидгъыл. Инсанашхъа Нуьхулхъа кӏыры гидяхъува пашманайбахьенбы вухьайнбы. Ман гежда ыхьа. Хьян гьалед охъа алхъар ыхьа. Сайыд гями чӏиеле ийкыр хьинени акъвал аа гидгъыл. 40 йигъна, 40 хамна гёгъуй гёгъу. Нуьхна хизаний хайванар са сенале гьеххада гяме ахванбы. Йигъбышди са йигъыл, хьян кӏыл хъехьеме, гями са сувани вукӏлел илёйзаран. Нуьхе са хъан къооккана. Гьодей манчисе хьян цӏыцӏахьайн джига тӏабал гьаъас ахас. Хъан аливху са гьавуле сабкӏыл хъавайлена. Сабара вахтале Нуьхе хъуьнерке къавкку. Манаб делессе гъана хъехъуьн джига дешва сабкӏыл хъавайлена. Нуьхе хъуьнерке сайыб къооккана. Гьина хъуьнерке сабкӏыл хъабынгъа гямедын хайванарыб, инсанарыб шадебахьенбы. Няъас ацӏанне? Савкӏуни хъуьнеркен кӏухье зейтунна хьынекна тӏеле авхъу вухьа. Ман гямини делессевали хъехъуьн чӏие водва эйгьен ыхьа. Инсанашисыд, хайванашисыд гяменче хъыгъечӏас гедний ыккан. Сенний ыхьа манбышикӏле чӏие къидеджан. Вахт хъабыме, гыргынбы гяменче хъыгъебачӏанбы. Манбышди угил миджагын бадалхьайн чӏие ыхьа. Нуьх джуни хизанука гяменче хъыгъечӏуйнгъа манбышикӏле хаъад джуванджад кар къаджу. Мана ханевур вухьа. Къокӏана, хатта рангбынана, гьыцӏаагарна. Манке Аллагье Нуьхукӏлейи джуни хизаныкӏле увгьайн: Зас шос хайир-дуа гьаъас вуккан. Дуьнье гяцӏцӏе, гудмишепхье. За хайванашина, балугъашина, шитӏяшда хабвалла шосхъа хъувале. Шунад писын гьымаъа. Зы сайыд махдун хедын хьян чӏиелхъа къахылес деш. Ханевурхъа илекке. Мана нимеджаб миджагбайи. Гьашде вакӏле ацӏахье, мана Аллагьна инсанашилхъана, хайванашилхъана, дуьньейлхъана рагьим вобна. Нуьхе вуч Аллагье къаттихьан гьаъува, Аллагьыс шукур гьаъу, кьурбанбы гятӏу. Аллагье Нуьхе бунагьбы гьидяъува, джулхъа кӏыры гяхъува, мана къаттихьан гьаъуна. Аллагье вуч ыккананбы гыргынбы гьуваджанбы.